Бур рыт! Эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Татьяна Конюкова. Видзӧтӧ талуння выпускын. Ӧтік мӧссянь быдса фермаӧдз. Кыдз Маспинаись олісьес аркмӧтісӧ ассиныс хозяйство. Газовӧй оборудование сьӧрті Кудымкарын чулӧтсьӧны плановӧй проверкаэз. Мошенниккез корсьӧны оліссезлӧн керкуэзӧ быдкодя, но не эта случайын. Кудымкарын специалисттэз проверяйтӧны уна квартираа керкуэзісь газовӧй оборудование. Это у меня выдает толщину стенки трубы. Регионгазсервислӧн выезднӧй лабораторияись специалисттэз ӧні уджалӧны карись керкуэзын да диагностируйтӧны газовӧй оборудование. Пыдын проверка коста туйӧ казявны быдӧс неисправносттез. Проверяем на пригодность газопровод на квартирных домах. То есть это идет в совокупности проверка сварных швов, толщины стенки газопровода, проверяем влажность, проверяем переходы границ труб между перекрытиями, на хлорид-ионы проверяем. В совокупности эта вся проверка позволяет нам выдать заключение на пригодность газопровода, либо выявленные дефекты будут устранены как бы в ходе дальнейшей работы уже. Диагностика мунӧ этаппез сьӧрті. Планісь быд мог судзӧтӧмын отсалӧ специальнӧй оборудование. Используем, ну, как правило, это ультразвуковые устройства. Дефектоскоп, толщиномер, влагомер, газоанализатор обязательно используем. Это в основном проверяем краны, муфты, сварочные швы. Также составляется схема газопровода, полностью отмеряется протяжность газовых труб. Этшӧм уджыс коста оліссезлӧн чужӧны ыджыт сомнениеэз, но организация уджалӧ Кудымкарись коммунальнӧй предприятиекӧт договор сьӧрті, и лэдзны квартираэзӧ специалисттэзӧс туйӧ повтӧма. Конечно, и в квартирах проверяем. Проверяем у жильцов также толщинометрию в основном. Проверяем на утечку. Проверяем скорость потока воздуха анемометром. У нас есть удостоверение от организации, удостоверение дефектоскописта, удостоверение слесаря по ремонту и эксплуатации газового оборудования. Жильцы в первую очередь должны спросить удостоверение, прежде чем пустить в квартиру. Также у нас спецодежда с надписями. Объявления заранее развешивают управляющие компании о том, что будут проходить работы. Есть номер телефона. В случае недоверия жильцов всегда можно будет позвонить в диспетчерку, уточнить, проводятся ли работы данного характера в доме. Газ сьӧрті плановӧй проверкаэз йылісь отирлӧ юӧртӧны сразу. Видзӧтны уна квартираа керкуэзісь газовӧй трубаэз колӧ сысянь, медбы ас кадӧ вермыны керны ремонт и проверитны, мый дырна безопаснӧя вермас уджавны сувтӧтӧм оборудование. Данные работы проводятся по итогам проведенного технического обслуживания внутридомового газового оборудования «Газпром газораспределение Пермь», Березниковским филиалом. На основании этого технического обслуживания они выдают нам уведомление о необходимости проведения диагностирования тех домов, в которых газовое оборудование используется более 30 лет. В 2019 году у нас запланировано порядка 35 домов. Это более 600 квартир. В прошлом году мы также работали с «Регионгазсервисом». Было проведено диагностирование порядка 15 домов. Данное диагностирование, оно проводится 1 раз в 5 лет. Соответственно, через 5 лет те дома, которые были проведены в этом году или в прошлом году, они будут проведены повторно. Выезднӧй лабораторияӧн керӧм удж сьӧрті лоас гижӧм заключение. Результаттэз вылын одзлань пондас уджавны коммунальнӧй предприятие. Ирина Батуева, Александр Рябков. «Вести Кудымкар». Пода дынӧ радейтӧм да ӧтласа удж вайӧтӧ вылын показателлез дынӧ. Зубоввезлӧн семья асланыс вермӧммезӧн зорӧтӧны пода вӧдитӧм. Ферма вылын асыв пондӧтчӧ одз. Колӧ ештыны вердны да дозирайтны подаӧс, вежны нылісь кокувт, заптыны кузь лун кежӧ сёян-юан. Зубоввезлӧн хозяйствоын быдӧс колана уджжез ештӧны керны нёль морт. Хозяин Вячеслав Николаевич, сылӧн инь да кык зон. Аркмӧм системаын быдыс нуӧтӧ ассис мог, мый и сетӧ вылын результаттэз. Зубоввезлӧн семья оз жалейт асланыс хозяйство понда не вын, не кад. Эд ас керӧмыс пыр буржык да и сьӧлӧм понда донажык. 6 год ни чулаліс медодзза оськӧввезсянь, кӧдна пондӧтіс керны аслас хозяйство зорӧтӧмын Вячеслав Зубов. Учӧт кадсянь сылӧ вӧлі матын сельскӧй хозяйство. Пода дын, но медодз удж дын радейтӧм эз сет мужиклӧ кольччыны уджтӧг. Грант получили вот в свое время там, в 13-м году, получается, грант получили на производство свинины. Как положено, 5 лет отработали. А когда получали грант, тут получилось так, что в это же время тут местное хозяйство, которое было, оно развалилось, они закрываться стали. У них осталась вот эта ферма, вот эта. А ферма так-то не старая, как из плит построенная. Они стали продавать все это. И как я уговорил своих там, жену, детей, я говорю: «Давайте купим эту ферму». Стали заниматься добавочным еще молоком. Держали свиней в деревне, там другая ферма у нас есть небольшая, деревянная. И тут вот стали держать еще коров дойных. Вот так и работали все. Работали, работали, вот и весь результат на сегодняшний день. Талуння лунӧ хозяйствоын 100 гӧгӧр мӧс да кукань. Быдыс понда лӧсьӧтӧмӧсь колана условиеэз. Гожумбыт заптісьӧ сю да турун. Пода бӧрсянь кузь луннэзӧн видзӧтӧны асьныс хозяеваыс. Эта кад коста велалісӧ уна. Отсавны чужны учӧт куканёклӧ, быдтыны сійӧ, сетавны колана сёян да витаминнэз, зорӧтны сыись одзланься вына потомство. Мы работаем как в старину, как раньше вот в колхозах кормили, зерно мололи, потом его замачивали, запаривали горячей водой и кормили коров. Вот мы до сих пор так работаем. Сейчас уже по-современному люди так не работают. В других хозяйствах там уже миксеры, вся техника работает. Они взяли, все перемешали, зерно, корма, там сочные, грубые корма, концентраты, все перемешали, раздатчик приехал, раздался. А у нас не так, у нас все получается вручную. Поим мы вручную, кормим, муку, которую размололи, замачиваем кипятком его, потом тут же сразу разбавляем холодной водой и раздаем все коровам. Валентина Андреевна сувтіс жӧникыс дор, сьӧкыт уджлісь эз повзьы. Кыдз торйӧтчис инька, пондӧтчӧм вӧлі сьӧкыт, но сія жӧ кадӧ интереснӧй. Ас одзын сувтӧтӧм моггез быд пырся судзӧтчӧны, кӧть и эта понда сетсьӧ уна вын да здоровье. Аймамлӧ отсалӧны и зоннэз, нія томсянь матын тӧдсаӧсь техникакӧт да хозяйствокӧт. Ну, ребята, старший сын у нас закончил фермерство, он, конечно, тоже маленько уходил, где вот так работал, а потом понял, что, ну, звали домой, я говорю, сама звала, я говорю: «Давай, Миша, я говорю, тяжело ведь нам, я говорю, это делать». Тем более сейчас они у нас главные заготовщики кормов, они косят, все, вот сена, все это делает, все на их это плечи. Сначала муж сеял, пахал, а сейчас они вот два колесных трактора, комбайны, все вот они, заготовка кормов полностью на них. Корма, сено заготавливают, также они все это делают. Косят, надо скосить, потом уже грести начинают, прессовать надо, быстрее с полей вывозить, чтобы сено не испортить, также все, чтобы качество сена было хорошее. От качества сена же очень много все зависит. Они вот и сутками все так работают. Пондӧтчӧм вӧлі сьӧкыт, но кад бӧрті керӧм удж сетіс ассис результаттэз. Ну, сначала, конечно, было интересно, все равно какой-то интерес у меня был работать, все-таки чего-то добиться. Все-таки шли к этому. Но работали, конечно, не щадя здоровья. Тяжело. Месяцами, по полгода работали все без выходных. Коми-Пермяцкӧй округ пасьта чулалӧм год сьӧрті Зубоввезлӧн хозяйство лоис медодззаӧн ӧтік мӧс вылӧ надоййез сьӧрті. Талуння лунӧ ӧтік мӧс вайӧ 18 литра мымда йӧв. Вячеслав Зубов кыввез сьӧрті, эттшӧм вылын результаттэз дынӧ локтісӧ ӧтласа удж да пода дынӧ радейтӧм отсӧтӧн. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. Весӧтны карись пешеходнӧй туййез пондасӧ виль вынӧн. Благоустройство сьӧрті комбинат небис тракторрез. Кудымкарись благоустройство сьӧрті комбинатӧ техника небӧм понда кар администрациялӧн бюджетісь вӧлі выделитӧм деньга, и автопарк вильсямис. Уджалӧм понда локтісӧ кык виль трактор. Произведена поставка двух тракторов марки МТЗ-320, оборудованных коммунальными отвалами. Также этим тракторам закуплены щетки, прицеп 1ПТС-2, плуг и роторная косилка. На данных отвалах предусмотрены резиновые вставыши, которые сделаны для того, чтобы не повредить тротуарную плитку, которая у нас положена на тротуарах города. Данная техника будет содержать парк перед драмтеатром, площадь, аллея Кудым-Оша, парк Победы. Данная техника будет использоваться для содержания мест общего пользования и благоустройства города Кудымкара. Мини-тракторрез мобильнӧйӧсь. Эта техника вылын пондас туйны весӧтны карись пешеходнӧй туййез, ытшкыны турун, а прицепӧн отсасьны благоустройство сьӧрті мӧдік уджжез коста. МТЗ-320 уджалӧм понда экономичнӧй вариант. Эта трактор вылын час коста мунӧ 350 грамм топливо, а кӧда вылын весӧтчӧны карын ӧні, кыкись унажык. Техникалӧн габариттэз невна учӧтжыкӧсь, и пырны пешеходнӧй туййез вылӧ сія пондас вермыны кокнита. Говорят, работать будет. Обслуживание только надо делать. Новая она и всегда новая. Теплее и удобнее. Легче, наверное. Виль тракторрез да ны дынӧ комплектӧн оборудование небӧм вылӧ муніс 2 миллион 299 тысяча. Благоустройство сьӧрті комбинат надейтчӧ, что эта лоас не медбӧрья небӧм. Медбы видзны Кудымкарын благоустройство сьӧрті порядок, автопарк пондасӧ вынсьӧтны возможносттез сьӧрті. У нас еще имеется для работы УАЗ «Патриот». УАЗ «Патриот», к нему прицеп легковой для перевозки работников, а также оборудование малой механизации. Это косилки, газонокосилки, мотокосы. Ну, для работы нам еще необходим, я думаю, грузовой машины, какой-то самосвал для перевозки больших грузов. Виль техника вылын пондасӧ керны тӧвся и гожумся уджжез. Качество машинаэз мыччаласӧ эксплуатация коста. Позьӧ надейтчыны, мый пешеходдэз понда тротуаррез карын пыр лоасӧ весӧтӧмӧсь. Ирина Батуева, Александр Рябков. Вести, Кудымкар. Ёг понда вештӧм сьӧрті юалӧммез эшӧ чужӧны уна. Кудымкарись коммунальнӧй предприятиелӧн директор висьтасис, кыдз да мымда пондасӧ вештыны твёрдӧй бытовӧй отходдэз понда карись оліссез. Декабрь помӧдз ёг дзимлялӧм сьӧрті удж Кудымкарын чулӧтіс коммунальнӧй предприятие. Виль годӧ законӧ пырисӧ виль вежсьӧммез. Ӧні мусорнӧй отходдэз дзимлялӧм понда оліссез вештӧны региональнӧй операторлӧ. С 1 января правила, как говорится, изменились, законы изменились, стал вывозить мусор региональный оператор. Для Пермского края это у нас организация «Теплоэнерго», город Пермь. Вот. И другой вопрос, то, что в квитанциях жители от нас, от коммунального предприятия, видят ту же строчку «Вывоз ТКО». Это не новое начисление, это у нас долги 18-й, 17-й года. Уна квартираа керкуэзісь оліссезлӧ ӧнӧдз эз локтӧ квитанцияэз. Но кыдз шуис коммунальнӧй предприятиеӧн юралісь, колӧ терпеннё, быдӧс платёжжез локтасӧ. Сідзжӧ отирлӧ колӧ тӧдны, што региональнӧй операторлӧ частнӧй секторын оліссез пондасӧ вештыны ёг понда мортсянь, а многоквартирнӧйезісь квадратнӧй метр понда. Это у нас получается 3,38 рублей. Это у нас стоимость квадратного метра. И умножаем, скажем, ну, берем квартиру метров 50, средняя квадратная. Получится у нас 169 рублей. Это с квартиры в 50 квадратных метров ежемесячно житель у нас будет отдавать вот такую сумму. Что касаемо частных домов, которых в Кудымкаре у нас очень много, то там будет браться с человека. С человека у нас там будет браться 71 рубль 68 копеек, но не более двух человек с одного домовладения. Округ пасьта коми-пермяцкӧй кывлӧн лун кежӧ чулӧтчӧ роднӧй кыв сьӧрті декада. Сы пытшкын чулаліс быдгодся ӧтласа коми-пермяцкӧй диктант. Акция вылӧ ветліс миян корреспондент Дмитрий Буланов. Елена Вилисова вместе с дочкой к диктанту на родном языке подходит серьезно. За пару дней начинают готовиться и вспоминают все основные правила. Времени уходит много, ведь только падежей в коми-пермяцком 17. Я училась в Пешнигортской школе, мои учителя не дадут обмануть. Я учила этот язык прямо с таким удовольствием, читала много литературы. Я очень люблю свой коми-пермяцкий язык и, наверное, поэтому проверяю свои знания. Проверить знания языка могли все желающие. Диктант проходил 2 дня. В первый писали текст из творчества коми-пермяцкого писателя Тимофея Фадеева, во второй — Валериана Баталова. Диктант приурочен ко Дню коми-пермяцкого языка, который был учрежден указом губернатора в феврале 2010 года. Нынче его пишут в третий раз. Площадки организованы в Перми, Березниках, Сыктывкаре, Москве. Есть юмор в тексте, есть прямая речь, ну и, конечно, очень много знаков препинания. Оцениваться работы будут по 3-балльной системе. За диктант можно получить «туяна», «позис буржыка», «ӧддьӧн бур». «Ӧддьӧн бур» — это очень хорошо, можно сказать, что это пятерка. «Туяна», но можно перевести так, что да, можно писать и так, и «туйис буржыка» — можно было получше, вот так вот переводим, если дословно. Уровень подготовки совсем не плохой, то есть уровень знаний грамматики коми-пермяцкого языка, родного языка для тех, кто приходит на эти площадки и пишет, как мы говорим, мам кыв вылын, экспертами оценивается как средний. Все участники получат сертификаты, а тем, кто напишет на оценку «ӧддьӧн бур», вручат книги коми-пермяцких авторов. Итоги будут известны 20 марта. Дмитрий Буланов, Алексей Быков, «Вести Пермь». Декада коста эшӧ ӧтік мероприятие чулаліс карись медодзза номера школаын. Сэтчин муніс «Кыв менам дона» нима акция. Велӧтчиссезӧс тӧдсӧтісӧ коми-пермяцкӧй культуракӧт да традицияэзкӧт. Коми-пермяцкӧй кывлӧн нимлун кежӧ лӧсьӧтӧм декада пытшкын округись организацияэз чулӧтӧны быдкодь мероприятиеэз. Ӧтік ны коласісь муніс Кудымкарись медодзза номера школаын. Учӧтжык велӧтчиссез дынӧ локтісӧ гӧссез, кӧдна дженыт кад коста вермисӧ мыччавны ассямасӧ коми-пермяккезлісь. Сідз, школаын уджаліс вит площадка. Ӧтіккез баитісӧ да висьтасисӧ коми-пермяцкӧй кыв йылісь, мӧдіккез тӧдсӧтісӧ литературакӧт. Художник да мастерица ӧтлаын челядькӧт вермисӧ ас киэзӧн рисуйтны серпассэз да бӧнісь керны сувениррез. «Шондібанісь» уджаліссез сідзжӧ петалісӧ челядь дынӧ, нія мыччалісӧ коми-пермяцкӧй орсаннэз. Чулӧтчис мероприятие, кӧда шусьӧ миян акция сьӧрті выезднӧй мероприятие. Акцияыс миян «Кыв менам дона», язык мой родной. И быд год коми-пермяцкӧй кывлӧн лун кежӧ, это 17 февраля, февраль 17 лунӧ, мийӧ, творческӧй отир, чулӧтам пантасьӧммез. Петалам районнэзӧ, ветлам кытчӧкӧ ылын школаэзӧ, а таво мийӧ решитім пыравны медодзза номера школаӧ, челядьсӧ тӧдсӧтны миян культураӧн, миян кывӧн и ныкӧт чулӧтны кынымкӧ занятие. Челядьыслӧ ӧддьӧн гленитчис, а гӧссезыслӧ эшӧ на тай ёнжыка гленитчис. Челядь понда лӧсьӧтӧм удж вайис уна гаж, осьтіс виль тӧдӧммез. Акция сідзжӧ чулаліс Гуринскӧй да Большекочинскӧй школаэзын. Коми-пермяцкӧй драмтеатр лӧсьӧтчӧ асланыс профессиональнӧй вежалун кежӧ и сувтӧтӧ видзӧтіссез понда гажа премьера. Театрись актёррезлӧн лоис бур традицияӧн лӧсьӧтны асланыс медводдза международнӧй вежалун кежӧ виль премьера. Максим Горький нима коми-пермяцкӧй драматическӧй театр сувтӧтӧ спектакль «Скупой». Театрись главнӧй режиссёр лӧсьӧтіс Мольерлӧн пьеса сьӧрті виль удж аслас дзарньӧв пырйӧт и ӧтлаын творческӧй котыркӧт лӧсьӧтчӧ радуйтны видзӧтіссезӧс динамичнӧй, шыньсерӧма спектакльӧн. Довольно часто и успешно шёл Мольер на сцене нашего театра. И как-то вот так получилось, что давненько не было. Ну и хочется такого весёлой, костюмированной комедии, праздника, тем более ко Дню театра. Тем более, что Анатолию Ивановичу Радостеву, ну, просто грех не сыграть такую роль, как Гарпагон. Такая, ну, роль, комедийная роль такого мирового уровня. Мольера питал, как известно, итальянская комедия дель арте, площадной театр. Поэтому здесь самое главное — это то, что такая комедия характеров, когда здесь и сейчас происходит. Да, там есть и музыкальные вещи, есть эксцентрические вещи, но такое весёлое, такое площадное действие. Будем надеяться, что всё это произойдёт. Костюммез, декорацияэз вайӧтасӧ видзӧтіссесӧ 17-ӧт векӧ, кӧр оліс тӧдчана комедиант. Театральнӧй критиккез лыддьӧны, что Мольерлӧн творческӧй лов лӧсялӧ коми-пермяккезлӧн ассямакӧт. Виль премьера мыччаласӧ март 27-ӧт лунӧ, театррезлӧн международнӧй вежалунӧ. Отечество дорйиссезлӧн лунӧ Кудымкарын чулалас «Танковик-2019» нима акция. Февраль 23-ӧт лунӧн карись зонкаэзӧс поздравитас кар администрация. Ӧні чулалӧны медбӧрья лӧсьӧтчӧммез. Локтан субботаӧ культурно-деловӧй центрлӧн площадь вылын гӧссезӧс панталасӧ спортивнӧй мероприятиеӧн. Хочу всех мужчин города Кудымкара и нашего края Пармы поздравить с наступающим Днём защитника Отечества. Ещё раз поздравить наших земляков, принимавших активное участие в событиях в Афганистане 30-летней давности, с уже состоявшимся, значит, событием, 30-летием вывода наших войск из Афганистана, и пригласить и мужчин, и женщин на ставшее уже традиционным мероприятие 23 февраля. Ждём в 12 часов дня, в полдень, на площади перед культурно-деловым центром на ставшее, как уже сказал, традиционным мероприятие «Кудымкарский танковик-2019». Вежалунлӧн программа гажӧтас учӧт и гырись йӧзӧс. Вына зонкаэз вермасӧ пешлыны асьнысӧ быдкодь вермасьӧммезын и шедтыны козиннэз. Праздник вылын мыччаласӧ военнӧй техникалісь выставка и тӧдсӧтасӧ боевӧй машинаэзкӧт. Участвуют в квесте «Юнармеец», в котором демонстрируют свои знания и истории военной, и всего, что касается военно-патриотического направления. Состязаются на спортивных площадках, имеют возможность попробовать солдатской каши из военно-полевой кухни. Сразу же после того, как у нас пройдут мероприятия на самой площади, хотим пригласить к 3 часам всех гостей и всех жителей города Кудымкара на концерт «Добрые молодцы». Этноцентрлӧн уджаліссез аркмӧтісӧ виль проект. Пондӧтӧм удж чулӧтчӧ здоровье сьӧрті ограниченнӧй возможносттеза челядькӧт. Округ пасьта здоровье сьӧрті ограниченнӧй возможносттеза челядькӧт мунӧ быдкодь удж. Эта понда лӧсьӧтчӧны программаэз да проекттэз, кӧдна пытшкын зорӧтӧны челядьлісь ассяма кужӧммез, осьтӧны ны одзын виль возможносттез. Сідз карись этноцентр реализуйтӧ проект, кытӧн мунӧ удж не только челядькӧт, но и ыджытжык отиркӧт. Коми-Пермяцкий этнокультурный центр очень долгое время работает с благотворительным фондом, фонд «Деревня Светлая». Этот благотворительный фонд занимается тем, что проводит различные мероприятия по реабилитации инвалидов. Не только детей, но в основном взрослых инвалидов, подростков и молодёжи. И в этом году, в 2019 году, руководитель фонда Калина Светлана Анатольевна выиграла президентский грант. И сейчас мы в мастерских в Кудымкаре реализуем проект, который называется «Профессиональные пробы». Эта проект пондас чулӧтчыны коррекционнӧй школаэзісь велӧтчиссезкӧт да ыджытжыккезкӧт, кӧдналӧн здоровьеын эмӧсь вежсьӧммез. Удж пондас мунны не ӧтік направление сьӧрті: ткаческӧй мастерскӧй, банлӧн обработка да набойка. Результатом этого проекта станет участие этих ребяток с их работами в различных выставках, в ярмарках различного уровня, которые будем проводить мы и, допустим, куда-то будем вывозить в Пермь, в другие города работы этих ребят. Вот. Ну и как результат каждый ребёнок должен определиться, какое мастерство ему подходит. И, возможно, в будущем вот именно вот это мастерство станет ему возможностью для творческой самореализации, возможностью для дополнительного заработка. Эта вылын миян быдӧс. Адззисьлытӧдз, виль пантасьӧмӧдз.